उम्र बढ़ी, बढ़ी दुश्मनी ज्यादा। हे, रहा नहीं जाता, तड़प ही ऐसी है ना। कहू खाबे? हाँ। हाँ सूरज, खाए के तो बहुत मन बाटे, जेब में कटी चवन्नी नाई बा, प लार चुई जाता। अच्छा रुक, जुगाड़ करत है, चल। देखे यही गरीबी, हमहू नून रोटी खाए बाटी। अरे यार भैया, कुछ खाए जा। सेठ जी, पेट भरा बा। हाँ, रुको जरा। गली गली में नाम अपने दम पे हम चमकाए बाटी। बहुत बड़ा इंटेलिजेंट बनत रहे ना, होटल के बाहर ले आइके तो कौन खाना खियउबे? अब तई देख हमार बदतमीजी वाला दिमाग। जंप कर। देखित ह अब कइसे पेट नाई भरत। तई बन जे गूंगा, अच्छा, हम बन जात हई लंगड़। अब चल। भिखारी आइल बा, भिखारी आइल बा। ए भैया। का बोलत बे? मालिक, 4 दिन से भुखान बा, कुछ दइ द खाई भी ना। हाँ? अच्छा, ई कहा था? आ भैया, आ। ठीक है। रुक, तो इन्हें कुछ खियाई थी। यार, इन्हें का खियाई? पिज्जा खियाई कि बर्गर खियाई कि राइस खियाई? भैया, राइस खियाई दे। अबे साले। नहीं, नहीं, सारुन के यहाँ कुछ तो गड़बड़ है, जरूर कोई ना कोई गड़बड़। बहनचोद। झूठा मूठा भिखारी बन का है, खाना खाई, चला जा सारुन, मारा लाते लाते भाई, भाग सार। अरविंदवा। हाँ भैया। एक जगह से त लात खाइन गवा है, चल हिया मांगा जाए। अच्छा। ए, गाड़ी स्टार्ट कर। वही आवा। कोई आओ यार। अच्छा। बुलाओ बे जल्दी, बड़ा देर हो गया। रुको जरा। ला भैया। नसकान कई दिहा, रोटी लइके आवत है। अच्छा। कैसे कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ पर। यही कर दसना रहन ना, खाए बिना मर गया बे। बल्कि ठीक ठाक मालिक मिलि गवा बा।